الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والوالدات يرضعن أولادهن حولين كاملين لمن أراد أن يتم الرضاعة، وعلى المولود له رزقهن وكسوتهن بالمعروف، لا تكلف نفس إلا وسعها. Yiántun Allah subhanahu wa taala Suratul Baqarar 233 nombor ayat, miyatain salasa salatin rakmul aya ibár máze ze maiyafuaindóre zamai sári diyé, sári diyé de thaimor máze maiyafuattú zamair boitta gura dudór fuain asé. E dudór fuain ínore dud hábaibar mosala yíanore sáf goríyore boyan gorér. Fuañti fuañti hobosór hábaibo, ar zamair uore ki zorurot, maiyafuai dud hábannán wajib otóba mustahab, morotfuar uore ki wajib, e mosala ínore sáf gorí zar. Añí foila cúrur máze sorsori zahiri torjoma goijjúm ayattuar. Allaye zodi toufik dile, ahérottú kissú kúlasa tofsir ar ahkam ar kissú tahkik boyan goijjúm muhtasar. والوالدات يرضعن أولادهن حولين كاملين. Ar maa ókkole dud hábaibo nizor fuain ókkolore dui bosór furafuri. لمن أراد أن يتم الرضاعة. Hálla bóli, zibáye dud fura hoónnan sar. Fuaye furafuri dud hoónnan sar. وعلى المولود له رزقهن وكسوتهن بالمعروف. Mar uore na dud hábannán wajib edde mustahab óiye. Bafor uore kiyá? Maulud lahu mani zibálla fua biya za, fua biya giyé, íba baf. E bafor uore wajib, rizquhunna, e dud hábar de maa ínor rizik ar maa ínor hóssuwar córiyot edde duniyar uruf edde nezam ísibai etibare. لا تكلف نفس إلا وسعها. Honó nofsóre toklif diya no za, hoctho diya no za, mogor nofsó yíanor takot hásiyote. Mani nofsó honó jane, insane bordac gorí no fare de, mani no fare de endilla toklif córiyote no de, diya no za. لا تضار والدة بولدها ولا مولود له بولده. Nuksani foóñsa no zaibó honó maare nizor fuar sábabe, ar honó maulud lahúre, yáni bafore nizor fuar sábabe. Fuar sábabe honó maaré yó nuksan foóñsa no zaibó, ar honó baforé yó nuksan foóñsa no zaibó. Ín incálla wadahat óibo. وعلى الوارث مثل ذلك. Ar waresor uore yó índilla, uottú boyan goijjé de índilla. فإن أرادا فصالا عن تراض منهما وتشاور فلا جناح عليهما. Toi zodi baf edde maa dunúzone saádde óite gile síra gorí felonnan, mani dui bosórottú ar age dutóttu fuaré súrai felonnan, dud no hábonnan, maa edde baf dunúzonor torfóttu razi robbot edde mocuwarar sáñte. Dui bosór hábonnan córiyotor fáisala. Maa edde baf dunúzone razi ói mocuwara gorí dui bosórottú ar hom hábaito saádde óite gile, fuallai nuksan no ódde óite gile, فلا جناح عليهما. Maa edde baf dunúzonor uore honó guná no óibo. وإن أردتم أن تسترضعوا أولادكم فلا جناح عليكم. Ar morotfuaindóre hoódde, baf ókkolóre, tuáñra zodi soódde óite gile, dud hábannan tolob gorón tuáñrar fua ókkolóre, tuáñrar uore honó guná nái. Mani fuaindóre nizor cúddor maar hasé dud no hábai, maattú. Ar uggúa bouwor áta dud hábannan, yían soódde óite gile, maa yó razi ódde óite gile, tuáñrar uore honó guná no óibo. إذا سلمتم ما آتيتم بالمعروف, córto asé, zodi tuáñra baf ókkole maar ziín niki hána fina hoósor asé, iín ó ada gorór. Fua ibáre cúddor maar áite dud nohábai, ar uggúa bouwor, ar uggúa maiyafuar áite dud hábodde, fuar hók, fuar dud, fuar dabai ucúd hoósor iín ó ada goródde, índila ódde óite gile. واتقوا الله, ar dhoro tuáñra Allaré. واعلموا أن الله بما تعملون بصير. Ar zano de, becók Allah subhanahu wa taala cis únor sáñte ziín tuáñra amól gorór, ínor sáñte becá-becí dekóya. Mani tuáñrar amól bekkún Allaye dekér. Yián óilde lofzi sórasorí torjoma. Kissú tahkik edde mosálar mazé aiyó. Foóila cúrur mazé والوالدات يرضعن hoódde jumla wá, grammar hísafe jumla ismiya daházar, kiyá? والوالدات mubtada, يرضعن hóbor. Toi jumla ismiya óile, hóboriya óile, yíar mana ek dhoilla, lekin yiántu hóbor ba mana amar, yáni insha. يرضعن mani ليرضعن, yían mazé lame amar, peshida raká forer, mahazuf, hámaka dud hábaibo maiye. Toóile amor ibá wajib, ليرضعن wajib óibo, yáto mustahab óibo. Wajib óibo de hon surotot, maáttu hámaka nizor fuaré dud hábonnán wajib óibo córiyotot. Hoóñtte, fua ibáye zodi fuain iíne nizor cúddor maar dud baade ar honíkka dud honó surotot nahá, honó maiyafuaindor. Mori zargói de hañdiyére dud hábai nofaré. Toóile zendila wakiya Kuranor mazé Hozorot Musa aláihis salatu wassalamor babute aiccé. Hálot zodi fuaindor índila óide tákile cúddor maar dud baade honíkka dud nahár, cúddor maa ibár uore foroz óibo, wajib óibo, hámaka nizor fuaindoré dud hábon. Zodi ibá bafe sári diyé, e gura fua ibáre dud hábonnán maar uore wajib óibo. Ekkán mosala. Zodi fua ibá zendila maáttu dud hár, índila alga uggúa maiyafuattú dud hár, otóba tulá dud, bañçór dud, sóolor goru dilé hár. E surotot maiye saádde tákile maiye hábonnán mustahab óibo, maiye razi óiyore hábadde tákile, maiye nosaádde tákile maar uore hábonnán wajib, zimmadari ar notáibo, bafe ar mikká hábaiyore ada gorí félai faribó. Toóile ليرضعن lam ibá wajib hoóñtte óibo, amor lil wujub hoóñtte istahab óibo, hotá duniyan sáf óiye. Aá báiyo, lofzó dunúa yá, حولين كاملين, حولين, حول mani ek bosór, حولين كاملين, حولين mani dui bosór. كاملين mani furafuri. كاملين ibá taakid ainné de, حولين hoilé dui bosór yián buzá zaito, hodún zagar mazé bára sura ginóre yó nodóriyoré, furafuri dui bosór hoó, 23 mac óile dui bosór hoó, bóle 25 mac óile dui bosór. Allaye حولين كاملين hoiyóre bicí mosala sáf goijjé de, diyan bicí ahám mosalaré sáf goijjé. 1 nombor, baf edde maa hoijja diyé, fuaré dud bec hábaibo né hom hábaibo. Maaré sári diyé dudór fua loiyóre, maiye saádde ítar saijja zar totó giyé goi, dui mac hábaiyóre fuaré honó boite fit bason. Bafe hoódde saijja óileyo añár fuaré bec hába foribó. Hoijja, hoijja yíanoré, hoijja noó fan, sáf gorí diyé, حولين كاملين. Zodi bafe fuaré furafuri dud hábaibálla bóli erada goijjé de tákile, furafuri deit óilde, thaim óilde, kamel mukammal dui bosór. 2 bosór tor bec noó, ar bafe hoilé hotá fúna noforibó. Toóile hoijjagán báñgi diyé, hotó mac hábaibo de, ho bosór hábaibo de yían sáf óiye, حولين كاملين hoiyóre ekkán mosala sáf gorí diyé Allah subhanahu wa taala. Ar ekkán bicí ahám mosala sáf óiye, sáf goijjé, ziyán niki oinno ayator mazé morotfuain hodún Allah ayator mazé 10 15 de 14 15 dhíla maiyafuain neká gorónnan háram bóiyan goijjé de, zibá Suratun Nisar mazé 23 nombor ayat, رقم الآية ثلاثة وعشرين, ibár mazé حرمت عليكم أمهاتكم وبناتكم hoói zaite zaite 14 kisíma, 15 kisíma maiyafuain háram, eçé hodún hurmot muakkata, hodún hurmot muabbada ziín hoiyé. Eçé hurmot muabbadar bútore يحرم من الرضاعة ما يحرم من النسب. Nosolor zoriya ziín niki háram ó maiyafuain, índila rodair zoriya, dudór zoriya háram ó, en hoiyé de hádisot. Ib ayate yí hotá yíanoré sáf goijjé, وأمهاتكم اللاتي أرضعنكم وأخواتكم من الرضاعة. Tuáñrar ói maa ókkol háram tuáñrar uore, ze maa ókkole tuáñraré dud hábaiye. Ar ói bóin ókkol, ziín tuáñrattú bóin óiye de dudór torfottún. Hotá nobuzó? Mani uggúa morotfuaré háyator mazé uggúa maiyafuaye dud hábaiye. Íba dudú maa óiye, dudú maa óiye re íba háyator mazé morotfua biyé neká gorí nofaribó. Ar uggúa óilde maiyafua. Beçi zibáttu morotfua ibáye dud háiye, íbar nizor zíyok ótoba alga uggúa maiyafua zízar fua dud háibálla ibáre morotfuaré zendila diyé, endila maiyafua ibáre diyé. Fuáñti dud háiye, toóile íba dudu boin óiye. Ei dudu boin íbaye yó ítar háyat mazé biya gorí nofaribóu. Húrmote muabbada, hámicalla háram. Toi añár zettót córiyote hotá yián fáisala goijjé, dudu ma edde dudu boin háram. E há hó bosór dud háile íba dudu ma sabet óibou, dudu boin sabet óibou, hotá yiánoré haulaini kamilaini lofzó íbaye beca beci wazahátor sáñte saf goijjé. Maáni honó morotfua háyat mazé nizor gura maar forettú forimottor ek din dui din goni zai, 2 bosóror bútore zodi fua íbaye honó alga maiyafuattú dud háiye de tákile, 2 bosóror bútore de ítalla húrmote rodaát dudu ma sabet óibou. Endila 2 bosóror bútore háiye de ar uggúa maiyafua háiye de ítalla, maáni ma íbattú ar uggúa maiyafuaye dud háiye, ze maiyafuattú íte 2 bosóror bútore dud háiye, íba dudu boin sabet óibou. Toóile haulaini kamilaini húrmote rodaátor mikdar zibá niki asé, dudu ma dudu boinor húrmotor zeggúa deit asé, thaim asé, íbaré esfosto gorí saf gorí diyé haulaini kamilaini. Yá hotá duniyan beci saf gorí eré buzí faijjó, ar beci masala asé baittát. Ehón aiyó bafor uore maulud lahu, bafor uore ki zimma? Ze maáye dud hábar sári dilé yó ma íbar, maáni fuar maáre, ítar maáno fuar maáinoré hoor suor don, hoor suor, rizik, rizik hána don, ze hána loi zindigi goré, uruf hísafe, somaj hísafe, zaga hísafe, fiil hísafe, ze zagat zendila endila. Ze zagat maáre házur háiyoré zindigi goré, ére házur dibou, ruthi hái zindigi goré de ruthi dibou, bát hái zindigi goré de bát dibou. Bahár surot, ziyánore rizik hoó za, zar fuaré dud hábar, ítar uore, bafor uore foroz. Dud hábar de maiyafuainor hána, kiswatuhun, ar hoor don. Hooró ze zagat maáre zendila fine, uruf hísafe, córiyotor hálaf no de tákile. Córiyote zamair uore, baf, fuar bafor uore wajib goijjé de dud hábar de maáinor hána de hoor suor don. Yián somaj hísafe zendila sole, endila don, ítar hásti hísafe, ítattu zeddúr fucá horí asé, mazil háma de tákile mazil, bec háma de tákile bec, hom háma de tákile hom. Córiyote fáisala goijjé, uruf edde somaj mazé yián zahér óibou, sabit óibou, borabor de ne no de yián. Furai giyói. Bil maruf maáni shar'an wa urfan. La tukallafu nafsun illa wus'aha. Honó nofsóre takotor baáre tokolif diya no za. Maáni íte zeddúror hamai no fare, yar baáre ítattu don, ítar uore foroz no. Ar yiánor saf gorer tokolif, nofsór baáre, nofsóre tokolif takotor baáre no dekódde yián, eçé untú boyan gorer baf mar babote. La tudarra walidatun biwaladiha. Eçé la tudarra lofzó ibát foóila cúrot ekkán tahakik óibo de, taalil, sórfi kaida. Dusára bolde íbar hukumor saf gora, córi. Toi la tudarra, ibá tuáñra taalil buzór, babe mufalattún wahid muannas gaibor siga, la tudarrar, la tuqatal, la tuqabal, íbar uzonor uore. Taalilor kaida, sórfi kaida, duwá harfe sóhi, ekkánot jama óile awallore sakin gorí, dusárar maáre edgam gore. Toi ibá lai nahi, nahi, córiyotor maáre nahi aiccé de, mana aiccé de, honó maáre, honó fuar sábabe, nizor fuar sábabe tokolif diya no zaibou. Yián jaiz nái. Toile yián nahi. Nahi óiye de ítalla ahéri horof ibá mojzum óiye, lame nahiye muzarrore jozom goijjé de ítalla, la tudarrar, sigai mojhul. Toi ra ya wallore sakin gorí, sani wawor maáre edgam gorí, beccó dunúwa sakin ói giyé goi. Uba mojzum óiye de sakin óiye, ahéri wa, ibá taalil hísafe sakin óiye. Toile dunú sakin ekkánot jama óibar fori no fare de ítalla, iltiqai sakinan, ijtimai sakinan óiye de ítalla, harkat diya fore de eçé, akhaful harkat diye de fata. Endilla kaida hísafe. Toile la tudarrar ibá, la tudarra ói giyé. La tudarra ibá mojhul surotor uore. Nahi mojhul surotor uore. Yián monot raikkó. Endilla ibár uore attó, wala mauludun lahu maáni, manan attó óiye de, siga maulud lahu de bafolla mudakkar hísafe siga sira óibo, wala yudarra mauludun lahu biwaladihi. Maulud lahu baforé nuksan diya no zaibou, nuksan foóñsa no zaibou, fuar zoriya nizor. Toile ab eddúror maáre tuáñra manan tahakikor maáre aiyó, córiyotor maáre maáre, honó maáre nizor fuar zoriya nuksan don nái, jaiz nái. Tóile maaré nuksan donán jaiz nái, mani ma mojhúl óiye, la tudarrar, la tudarra. Ettór maze faáil óibo de baf, nuksan dibo de íba baf. La yudarra íba, íba maaruf ó fori fare, mojhúl ó. Mojhúl or súrot la yudarra, maaruf or súrot la yudarra. Kiyá? La tudarra íba la tudarrir. Índilla óile maaruf. La tudarrir. Ótode, awal raye moksurare sakin gorí, talil mozin, sániyo maze edgam goijjé, edgam goijjé mottor ijtimai sakinan óiyere, hárkat diya forer ba aháfful hárkat diya de, dunú súrot. La tudarrir, la tudarrar, dunú súrot. Toi bahár súrot, siga maaré íba zodi ore mojhúl foredde dekíle ma mofúle bihi ói, baf faáil óibo, bafor gua maaruf fora foribo, la yudarrir, ótode la yudarrari. Zodi maaré zodi faáil foredde la tudarrir ore la tudarra óiye de, maar gua zodi siga faáil dóredde dekíle bafor gua mofúle bihi óibo, mani mojhúl óibo, la yudarrar. Ettór buzíyore baade hotá yián saf goró, nuksan foóñsa de no foóñsar nisbot ma de baf. Bafe fuar sábabe nuksan foóñsai no faribo maaré, maye fuar sábabe nuksan foóñsai no faribo bafore. Ettór maze kiyál goríba de, biwaladihi de biwaladihar bái ba sábabiya mani hákiki maze borabor ainné, borabor asé. Tóile yián mani goró, la tudarra walidatun biwaladiha. Ma, íba yián tokkán balagotor kaida loi fariba, la nahi, nahir baade ismo nokira, walidatun aiccé, honó zator maaré córiyotot fuar sábabe nuksan foóñsanan jaiz nái. La tudarra, nuksan foóñsa no zaibo maaré, honó maaré, biwaladiha. Uántu ki hoiyé de, nokirat tahátor maze, nahir tahátor maze, nahir baade, nafi nahir baade, ismo nokira wake óile balagotor maze umum edde cúmulor faida de. Honó zator maaré nuksan foóñsanan jaiz nái, fuar sábabe, nizor fuar sábabe. Tóile ma íba mojhúl óiye, nuksan foóñsai honnúa óibo? Bafe. Bafe maaré nuksan foóñsai no faribo fuar sábabe. Yar kélaf, maaré íba zodi siga maaruf loile, maye nuksan foóñsanan jaiz nái, honó zator maye nizor fuar sábabe bafore. Ettór maze wala yudarra, wala yudarrar óibo. Te keén ódde mosala íba, keén bafe maaré nuksan no foóñsaibo fuar sábabe, maye bafore nuksan no foóñsaibo. Masalan, maaré nuksan foóñsanan jaiz nái fuar sábabe mani, talak di félaiye bouwore, bou hán zindigi gorédde talakor hálotot. Lekin gura dudor fua uggúa asé, zamair boitta, maattún. Toi fualla maattú hoindilla cáfakot de, muhábbot, yián tuáñra bekkúne hoi faro. Duniyar maze alok mesal nái, maattú fualla ador de yián. Bafe maaré sári diyé de, fuawáre yó maattú zuda goríyore nizor górot loi ainné, nizor bóine, maye mani fuar fúye dadiye faler. Maaré ek toke sári diyé de yián ekkán tokolif óiye, ar toke hoindilla fuar sábabe tokolif der, maye fua sára tái no fare, dine raite fua fua hañder. Íba maaré fuar sábabe tokolif foóñsanan jaiz nái, ettór ma mojhúl óibo, mofúle bihi óibo, bafe tokolif foóñsaiye, baf faáil óibo. Hotá buzá giyé de no né? Endilla tokolif foóñsanor dhong, usulub, rasta aró asé. Dóro, maaré sári diyé, fuawáre maaré lagai diyé de, ítattú ar honó hóbor nái. Fuar hána hoçé, fuar margin dile dók, fuar uggúa nái né hossá, fuar hefaza, fuar hoor, fuar dabai, fuar dud. Yián fuar sábabe maaré nuksan foóñsanan jaiz nái, mani bafe foóñsai no faribo. Ya aró bout usulub asé. Hók usulub di diri rasta. Yar kélaf uldha, maye yó fuar sábabe bafore nuksan foóñsanan jaiz nái. Ettór maze maar siga íba faáil óibo. La tudarrir walidatun biwaladihi al-mawlud lahu. Biwaladiha al-mawlud lahu. Mani maye fuar sábabe bafore nuksan no foóñsaibo. Íba hoindilla? Maaré zette sári diyé, fua uggúa dudor asé, fua íbar hálot dekíte maye hálot bicí no buzibo né? Maar dud baade íte ar honikka dud maze mukut de no bura. Raite dine hañdat, fua zete to let ói zargói. Baf, foila fua ók, otoba bafottún fuala ador asé de no né, baf bicí perecanit. Ettóke ma sára óiye, ma loi dur óiye, hoijja fua zete maze ói giyói, zindá loibo. Dusor óilde fuawáre dud no hábar, íba sai sutiyóre. Yián fuar torfóttun fuar sábabe bafore duk der, maallái jaiz nái. E surot. Ar ek surot aró asé, maye ótfai de fuare dud no hábaile bafe tokolif ódder, fucá horite tokolif ór ken, maye fuaré dud hábaile, índila uggúa fua baár kúli dud hábaile mace, ze zagat hábar 500 tiañ. Example. Mainye zeto dud faiye fua ibá maa baáre ar honíkka dud nahár, ibá hoódde añáre 1000 tiañ diya foribó dud hábaite. Ar noóile aññí nohábaiyum. Baf mojbur óiyore hamai nofaredde 500 mazé 1000 diya forer. Índila honó mainye fuaré muúntu rakí fuaré zoriya banai baforé toklif nodibó. Yá dunú lain buijjó né ze, hotá lamba ór buli aññí eddur mazé eri dir, aró bout point ókkol asé. Ibá hon surot mazé toklif don nodon, nuksan foóñsan nofoóñsan, maadde baf óiye, ibát fua sábob óiye, fuaré zoriya banai. Ar uggúa surot asé, baa ibáre zudi direct maana hákiki noloi, ibá zaid hoó de gile, baa ibá táile notáile maana uçér. Índila baa ibá zahéran asé de maana ibáre nolor. Ettór mazé maadde baf dunúzon faáil óibo, mofúle bihí boni zaibou de fua uwá. Honó mainye fuaré toklif nodibó, baa ibáre haçi félai diyé, mani maana maré noloidde. La tudarra walidatun, la tudarrir faáil eri, waladaha, waladaha. Honó mainye nizor fuaré nuksan foóñsan jaiz nái. Índila wala yudarrir, bafe, maulud lahu. Honó bafe fuaré biwaladihi noóibo, waladahu óibo. Honó bafe fuaré nuksan foóñsan jaiz nái córiyotot. Nuksan surot índila, mainye fuaré nuksan foóñsan mani dud nohábon. Mainye fuaré nuksan foóñsan. Bafe fuaré nuksan foóñsan mani, bafe taim mozin dud nodon, mani hosó nodon, dabai nogoron, zin asé. Hotá eddurót buzá giyé, lamba ódde ítalla aññí aró muúmikká zair. Wa alal warisi mislu dalik, ibá mazé dui surot, hosó surot mazé. Wa alal warisi mislu dalik, ibá zudi, wa alal mauludi lahu rizquhunna, ibár uore zudi atfo goijjé de gile, dud hábar de, maar hoor de hána fina don nan bafor uore zindila foros, baf zudi mori giyé de gile, bafor warisin asé de ítarattún, bafor mirasor tiañ fucá loiyóre, u fuaré dud hábar de maa inor hosó don, hána fina don, warisor uore foros. Yián zahiri maana buzá zar. Arekkán maana óilde, la tudarra zibá niki hoóra, nuksan foóñsa nofoóñsan, ibá fua mori giyé goi, fuar warisin asé de ítarar torfóttu, baforé nuksan foóñsa nozaibó, maaré nuksan foóñsa nozaibó, índila ekkán surot. Lekin agor zibá asé ibá zahiri surot bicí. Ab aiyó, hotá lamba ór. Fa in arada fisalan an taradin minhuma wa tashawur. Maaré de dud dui bosór hábaite hoiyé kamel. Ibá hoóñtte bafe zudi hábon nan, dui bosór hábon nan saádde de gile. Ettór mazé maar uore foros de, wajib de, mustahab de, dui bosór hábon kamel, furafuri. Yá maadde baf dunúzon razi ói giyé goi, fua saádde ek bosóror bútore bát hár, ruthi hár, índila soli farer. Bafottúno hossá noór, maattúno duk noór, duk sárai félai fela dunúzon razi ói mocora gorí, dunúzonor uore guná noóibo. Dui bosórottú ar homor mazé zuda gorí felanor mazé. Hotá nobuzó? Duk sáranor mazé. Fa in arada fisalan an taradin minhuma wa tashawurin fala junaha alayhima. Hotá yián buzá giyé. Yá ibá mosala soillé de, maa zibáre sári diyé, ibár áttor mazé bafor boitta dudor fua asé de, maa dud hába nohábar mosala soillé de. Ar uggúa part asé de, maa ibáre háñsebbe nohábai, fua ibáre bafe loizaiyóre, ar uggúa maiyafuarata dud hábai. Ótoba tula dud, zene tene maarata nohába. Yián sóhi asé né? Yiáno sóhi asé. Mai zudi razi ó, mai zudi ore fualla toklif no, mai zudi ejazot de, ói fua ar zonorata dud hábok goi. Ettór mazé bafor uore guná noóibo. Ibá hoódde, wa in aradtum an tastardi'u awladakum fala junaha alaykum. Corto asé, idha sallamtum ma ataytum bil ma'ruf. Maar hók ekkán hosó de asé de, ín der, fuar zibá niki dudor hossá bissa asé, zibáre hábaito diyé, ibáre der, ibáre hossá bissa der. Zar hók tará ada gorér, córiyotor de uruf hísafe. Ettór mazé bafor uore guná noóibo. Hotá eddur. Wattaqullaha wa'lamu annallaha bima ta'maluna basir. Tuáñra Allaré dhoro, morotfuain, maiyafuain bekkúnore hoódde. Ar yiánore zano, becók Allah subhanahu wa taala tuáñrar amol ókkolor sáñte bicí hóbor rakoiya, zanoiya, dekóiya. Tuáñra ar zone nuksan foóñsaibolla gorór né, náki sóhi manar uore gorór, ín bekkún Allaye zane. Tóile eddur óile onorar hañsé e ayator kissú tarjama ar kúlasa tofsir ar tahkik gop boyan gorá giyé. Ér zodi honikettu zodi ere bec hom lagedde óite gile, hámaka sóhi gorá foredde óite gile, aññí Islah goille cúkuriya goijjum. Wa jazakumullahu khaira. Assalamu alaikum wa rahmatullahi